قلات سے 25 کلومیٹر دور دشت گوران کے علاقہ بنیادی سہولیات سے محروم، محکمہ صحت اور محکمہ تعلیم کی غفلت سے 8 سال سے ڈسپنسری، اسپتال اور پرائمری اسکول بند۔ ڈسپنسری اسپتال کی بلڈنگ خستہ حال ہو چکا ہے۔ اسٹاف نہ ہونے کی وجہ سے بڑی مقدار میں دوائی ضائع ہو چکے ہیں۔ دشت گوران کے عوام معمولی سی بخار کے لیے بھی شہر جاتے ہیں، جبکہ دوسری جانب محکمہ تعلیم کی غفلت کی وجہ سے پرائمری اسکول بھی 8 سالوں سے بند۔ مالی مینگل نا تقریباً دا ہم 2014 غان بند ءِ۔ تو داٹی خاص کرے خواننگ نا و دا گڑاتا ہچو سہولت اس افک۔ مجبور او داسہ خواننگ آن کل گڑا غان سلیسنو۔ کس تینا میل تے خوافک، کس جاگہ اس شوانی کیک، کس جاگہ اس لچخ کیک، کس نا چنا ہراڑے لنگڑ بینگن تموک ءِ۔ اسکول دا گڑا سہولت آک متو۔ تقریباً دا 2014 غان اینو اسکا کس اس ہم ہرفپک کہ بھئی نما اسکول انتئے بند ءِ، انت وجہ ءِ؟ اسکول ءِ، نئے بجلی ءِ، نئے گیس ءِ، ہچو سہولت اس ننے اف۔ او مریض اس ننا مرے، حیران اُن ہرانگ دین تے کن۔ دا دیہات ٹی نن ہرانگ کان، دا نن نیمہ غا مریض اس مرے ہرانگ دین تے صاحب۔ اگر ننے سہولت متو، ایمبولینس متو، ہسپتال جوڑ متو، نن ہرانگ کان۔ علاقہ سے ننا تو ایہن پسماندہ ءُ، پورا بلوچستان پسماندہ ءِ دا ٹائم آ۔ مگر ننا ڈسپنسری تقریباً ہشت دہ سال آن اسہ کنڈر اس جوڑ مسنے۔ کوشش کرینن بھاز، ڈی سی صاحب آتے پارینن دانگ اینگ کہ بھئی ببو دانا وزٹ ءِ کبو، داسکان کس اس دانا وزٹ ءِ کتنے، دروازہ مروازہ غاک تا کل پنانو، ٹکر ٹکرو۔ ڈاکٹر آک بیچارہ غاک بریر، انت داڑے دوائی اس مرے، گڑاس مرے، کس اس ایتر۔ اور داڑے خاص کر قلات نا جند ئنا ہسپتال تباہ ءِ، نمے تینٹ معلوم ءِ گڑا دا پیشن نا علاقہ غاتا انت مرو حالت۔ اسکول نا ہم تینٹ وزٹ ءِ کریرے، خنارے تے، اسکول نا تقریباً اینو ہم 35 سال مست ئنا بلڈنگ اسے۔ دانا بلڈنگ ہنانے، ختم مسنے۔ اور دا قابل اف کہ کس اس اوٹی رہینگے۔ ننا دا رودینجو نا اسہ ہاسپٹل اسے آغا عرفان قریب نا ٹائم اٹی داڑے منظور کننگا، ہمے دے بند مسنے۔ داسہ دادے ملانو، داٹی ہچو گڑاس اف۔ بجلی خواہسر، بجلی ذاتی پاریٹ بھئی تے کنا ٹرانسفارمر ءِ تخبو ای ایتوہ، مگر او بجلی آن علیحدہ داڑکہ ایمبولینس ارٹ بس، ایمبولینس آتا ڈس اف کہ دافتے ہرا علاقہ غا دریر دے دریر۔ اسکول کی بلڈنگ بھی خستہ حال ہو گیا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے تعلیم حاصل کرنے سے محروم ہیں، معصوم بچے اسکول جانے کے بجائے سارا دن بھیڑ بکریاں چروانے پر مجبور۔ دشت گوران کے عوام کو بنیادی سہولیات سے محروم رکھا گیا ہے، معصوم بچوں کی مستقبل اندھیروں کی طرف گامزن ہے، علاقے مکینوں کا وزیر تعلیم اور وزیر صحت سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ کیمرہ مین یاسر زہری کے ساتھ امجد سلامی، وش نیوز، قلات۔